Bilge Kağan, Türk milletinin sesini Ötüken'de taşlara kazırken bu sesi işitti. Haberci turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. Korkut Ata festivalindä 1000'dän zeedä incä zanaatın temsilcileri pay aldı. 100'dän zeedä sinemacı, 13 devlettän. Olay kinematograf uurunda birleştirdi hem klasika, hem zamandaş janralarını. 42 film gösterildi. Festivalin kurucusu Türkiye Devletin Kultura hem Turizma Bakannıı. Bugün bu festivalin ruhunu bina eden eserlerin sahipleri, günümüz Türk dünyası sinemasına emek veren siz değerli misafirlerimiz varsınız. Sözün özü, sayılacak çok ismimiz, anılacak çok eserimiz var. Yönetmenlerimizin yanında sinemanın yüzü olan oyuncular, kalemi kameraya yön veren senaristler, ille de sinema diyen yapımcılar, olmasalardı olamazdık diyebileceğimiz kamera arkasındaki kahramanları. Velhasıl o kadar çoksunuz ki hafızamız da, zamanımız da yetmiyor. Mazur görün ama bilin ki yarattığınız farkın farkındayız. Ve daha nice farklar yaratabileceğinizi bildiğimiz için bugün buradayız. Yaradıcılık uurunda olayı Dünnä arası film assoţiaţiyası, Türksoy kurumu, TRT kanalı, İstanbul Universiteti hem başka anılmış kurumnarı birleşik hazırladılar. Film festivali ilkin tanıştığında İhsan Beylän, o teklifte bulundu. Hani böyle bir, biz de yardımcı olduk. İlkin dört-beş kişiydik. Sonra 2019'dan, ilk yazdan beri üçüncü yıl bu gidiyor, değil mi? Hazırlanmaklar gidiyor. Geçen sene lazımdı olsun bu film festivali, olmadı pandemi döneminden. Sonra Kültür Bakanlığı bizi yanına alıyor ve çok binlerce katkılanıyor bu çalışmalar. Ve bugün 13 ülkeden, nasıl başkan dedi, misafirler var. Türkiye Devletindän kaarä Kazahstan, Uzbekistan, Kırgızstan, Azerbaycan, Türkmenistan, Saha Respublikası, Tatarstan, Gruziya, Ukraina, Gagauziya hem İran pay aldılar bu festivaldä. Korkut Ata Turk dunyosi kinofestivalida jyurining maxsus prizini oldik. Bu men uchun judayam katta bir baxt va aytmoqchimanki, bu sovrin nafaqat menga bag'ishlangan, butun bu filmda jarayonda ishlagan aktyorlar, operatorlar va hokazo, hammasiga bag'ishlangan. Jamoaning ishi. Qolaversa, bu sovrin butun o'zbek kinematografiyasining sovrini. Festivalin baş neeti birleştirmää insanları, angıları baalı film industriyasınnan, ki kendi bilgilerinnän hem becermeklerinnän paylaşsınnar. Bundan kaarä tanıştırmaa pay alannarı film industriyasının ilerlemesinnän. Onnarda vardı kolaylık türk halkların kulturasınnan tanışmaa. Taa bir önemli dava, angısını koydular kurucular, kultura hem istoriya ilişkilerin kaavilenmesi film industriya yardımınnan. Очень много гостей из разных стран, из тюркского мира. Можно познакомиться и узнать о культуре, и о том, как развивается кинематограф и в других странах. То есть... Pek çok devlet pay alêr. Bizdä var kolaylık tanışmaa türk dünnäsının filmlerinnän. Bu pek meraklı. Taa yakın olêrız, paylaşêrız bilgilerlän. Gagauz halkı da gösterilä "Dünürcülük" filminnän. Наследием различных народов, поэтому я думаю, что гагаузский народ также здесь представлен первым гагаузским художественным фильмом «Dünürcülük». Это очень здорово. Dokumental hem oyun filmlerin yarışmasından kaarä festivaldä gösterildi animaţiya filmleri, istoriya panoraması, dokumental, evlat boyu, Çingiz Aytmatovun yaratmalarına görä filmleri hem türlü başka bölümnerdä yaratmak işlerini. Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali geniş coğrafyamızdan filmleri, çalışmaları, sinema ile ilgili insanları bir araya getirmek maksadıyla gerçekleştirildi. Uluslararası Sinema Derneği Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle bu programı yaptı. Ve biz tabii ilk araştırmalara başladığımızda oldukça geniş imkanlar da bir yerde bulduk. Yani toplam 13 ülke ve özerk cumhuriyetten 42 film gösteriliyor. Ayrıca yan etkinlikler de var programda. Bunlardan bir tanesi Cengiz Aytmatov uyarlamalarıyla ilgili bir panel. Filmleri Kasım ayın 8'indän 12'sinädän gösterdilär. Bundan kaarä pay alannar için Beyoglu kultura marşrutu da kuruldu. Ona görä vardı kolaylık İstanbul kasabasının anılmış tarih erlerinnän tanışmaa. Ölä nicä Galata kulesi, Atatürk adına kultura merkezinnän, Taksim dolayın Revolüţiya meydanınnan hem Bosfor suyun dolayında gözäl erlerinnän. Мы в первый раз находимся в Истамбуле с ознакомительным визитом на кинофестивале. Нам очень понравился сам город, он очень красивый, впечатляет архитектура старинная. В принципе, Bän ilk sefer gelerim İstanbula, film festivalinä. Bizi pek meraklandırdı İstanbulun arhitekturası. Hepsini, ne baalı tarihlän, lääzım bilmää. Pek gözäl kasaba. Этот порт, он впечатляет своими размерами, очень всё красиво. Большие катера, маленькие катера, то есть всё очень интересно. Красивый город. Pek güzel, yahşı şeer. Gerçekten de begendim. Çok adam, köp. Bütün bu tarih ve asıl da dini binalarını gördük. Men pek begendim, muhteşem. Так как я мечтала сюда 3 года попасть, первое время даже не верилось, что я сюда приехала. Очень внимательные, спокойные люди, у них очень размеренная жизнь. Bän çoktan istärdim buraya gelmää. Pek sıcak ürekli insannar, yaşamayı severlär. İsteeriz herzaman buraya gelmää. В принципе, как бы вот где бы, куда бы ты ни приходил, все очень внимательные, гостеприимные. Вот, хочется сюда возвращаться и возвращаться вновь. Korkut Ata festivali, adetä görä, her yıl geçecek. O devlettä, angısının filmi geçän yılda aldı ilk eri. Tatyana Stavilova, Lüdmila Novak, Artöm Topal, GRT Haberlär.